Norĩ hã a'uwẽ. Da te 're wa marĩ wa, warazu na pré na. Wa norĩ hã a'uwẽ wa 're wahâimana za'ra, wa ĩti'ai 're. Niha pré ai'rob'ri. Taha 're wa 're wahâimana za'ra. Duré ĩhawi pré ai'rob'ro ti'a hã da te su'ai mrã wana. Da te su'ai mrã wana hã, rowẽ di, marĩ ĩwẽ si. Rowẽ di hã ni'wa te wamnarĩ õ di. Â hã ni'wa te wamnarĩ õ di. Ĩro hã aldeia Wederã, ĩhâimana hã TI Pimentel Barbosa 're ãne. Tihâiba ãne. Tahawa, awa'awi hã, ĩti'ai 're ãne. Wa aima robzanha, â na hã, hã ta â da 're. Da te 're sisi 're Âwawẽ. Warazu mreme na hã, dama ĩsa'rese, ĩha Rio das Mortes. Ãhã â ĩnomro hã ãne, ĩha warazu ma a'uwẽ zô 're nomro za'ra mono zé. Warazu ãne, ẽtẽ si'ubuzi zô ma 're nomro za'ra mono zé. Duré ãne, ti'a zô 're nomro za'ra mono zé. Duré ĩha padre, ĩha salesianos, a'uwẽ zô 're nomro za'ra mono zé, ãhã â hã te nomro. Uburé marĩ hâimana za'ra mono hã, siwaprosi hâimana õ di. Wa norĩ a'uwẽ wahâimana za'ra mono hã, uburé hã, wahâiba si hã, wahâimana waihu'u õ di. Ti'ai ãna hã wahâimana waihu'u õ di. Ti'ai ré wa 're wahâimana za'ra. Duré â wamhã, â na wa 're wahâimana za'ra. Â hã wa te 're âhuri. Duré â 're marĩ hâimana za'ra mono na wa wasaihuri, wẽ uptabi na. Tahawa wa za marĩ mono hã, ti'a na hâimana za'ra mono hã, wa wa te 'madâ'â za'ra wamnarĩ ãna. Uburé marĩ hã, taré ĩwamnarĩ te hâimana za'ra, rob'uiprazém zô. Rob'uiprazé ma hâimana za'ra wa'aba. Tô, â, tô aihâimana uburé ma hâimana za'ra aba. E marĩ zô duré rob'uiprazé? E niha da? E ro hã wamnarĩ aba mono da? E niwa aima? Wasima za'ra a'uwẽ norĩ ma, a'uwẽ norĩ aihĩni ãne, te sa'rese za'ra da, te waihu'u za'ra da. E marĩ wa ãne, zadu warazu hã â na te wawapé za'ra? Te wawi â zubi za'ra mono da ãne. Te wawi â te wamnarĩ za'ra mono da ãne. Â hã. Awa'awi hã warazu simarĩ sisi za'ra mono. Empreendimentos. Empreendimento, â da hã ahâ di, rosa'rata hã, damama hawi ma, governo federal ou governo estadual, ou empresário norĩ, ni'wa norĩ hã, te marĩ te 're wapari za'ra mono. A'uwẽ te 're wapari za'ra mono, te upsi za'ra mono da ti'a zô, ou ti'a te 're wapari za'ra mono, ẽtẽ si'ubuzi, wede ĩwẽ, duré â. Te 're manharĩ za'ra mono da, ĩro â 're, usina, usina hidrelétrica. Awa'awi Âwawẽ 're ma, Rio das Mortes hâiba na. Empreendimento ĩré. Nos anos 90, no finalzinho dos anos 80, 90, ere hidrovia te 're simanha damama, governo federal, empresário norĩ, te agronegócio na te 're ĩrosa'rata za'ra mono, poste tebre wa, duré soja, uhite huro norĩ, te 're ĩré za'ra mono. Oto te ro 'madâ, ahâ na â wamnarĩ hã, tihâimana za'ra. Â imiruru na â wamnarĩ hã, taré â imiruru na â wamnarĩ hã, ahâ na wa 'madâ. Tahawa ãhã Âwawẽ ĩnomro hã, wa te wasima wẽ za'ra õ di, ni'wa te wamnarĩ da hã. Uburé marĩ hã, te za wawi wamnarĩ za'ra. Te za wawi uprosi za'ra wasa hã, tebe hã, rowede hã, wahâimana zé, marĩ zé hã. Nomro wa 're, Âwawẽ siré. Ti'ai ré, ti'a wahuré wa 're nomro õ di. Taré isababa, ro ma si sõré ré. Taré si, wa si sawi ni. Duré â hã, duré upi ãna da ãne. Duré aba hã, duré hâsi da, ta wa wama ĩsawi ãne. Tô, ro'mahârâ zarina. Â hã si wamnarĩ wamhã duré, uburé da duré hã. Duré warazu ma ti'a hã rui wamhã, impastu â tahawa ãhã, abazé te wawi uprosi za'ra ma, no mi te ro ma ĩré hã. Tahawa wa sawi di. Tahawa, apto ré hã, ré u, wawi siro ma, ré wawi manharĩ za'ra. E wama robze te, ma robze uptabi di, rowẽ hâimana õ di, rowẽ te wa ré wa yapu yene wa si u hâimana siwadi za'ra ré ni. Apto ré, u a, a da te wawi manharĩ wa ma, wahâimana wa yu wa, rowẽ õ te, u a, a wẽ õ te, wa yapu yene ya, wa ya siwadi za'ra ni. Rowẽ õ ré zarina. E marĩ tô ma rowẽ bâ? Ãhã da tô hã wahâimana zé. Da u ré ĩré, da na pré ré. A'uwẽ hâimana zé. Wa te hã su na ré. Ĩte wa u hã ré. Ni'wa sa na pré ré. Da yu hu wa na mimi ré. Ãne dahâimana zé hã. Rowẽ te u de marĩ. Marĩ te ro wa ré õ wa. Te ro wa ré õ wa. Te a u hã to za'ra.